والقرآن الحکیم، قسم چھُم قرآن حکیمُک، انک لمن المرسلین، یقیناً ژٕ چھُکھ پیغمبرو منٛز۔ پیغمبرس کیٛاہ کٲم؟ خدا ونان بیٚیہِ جایہِ، هو الذي بعث في الأميين رسولا يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة۔ یعنی پیغمبر سٕنٛز کٲم چھِ پیغمبر سٕنٛز کٲم چھِ اکھ اِنسان ہدایتس کُن اَنُن۔ یتلو علیہم آیاتہ، یِمن پٮ۪ٹھ کرِ تلاوت خداوند کریم سٕنٛدِ آیات۔ نمبر اکھ، یعنی آیات کرِ واضح۔ ویزکیہم، یِمن کرِ تزکیہ نفس۔ بیٚیہِ زٕ چیٖز، ویعلمہم الکتاب والحکمہ، یِمن ہیٚچھنایہِ کِتاب تہٕ حکمت۔ اگرچہ اَمہِ برونٛٹھ یِم کھُلم کھُلا گمرٲہی منٛز ٲسۍ۔ گوٚو پیغمبر سُنٛد پیشہٕ چھُ مقدس پیشہٕ۔ پیغمبر سُنٛد پیشہٕ چھُ آسان ژورمُت پانہٕ خداوندِ کریمن۔ یہِ پیغمبر ہیٚکہِ نہٕ اکھ عام اِنسان انتخاب کٔرِتھ کینٛہہ، بلکہِ یہِ اکھ پیغمبر چھُ پانے خداوندِ کریم منتخب کران۔ یِتھ پٲٹھۍ زن خداوندِ کریمن ملٲیکن ووٚن، "مےٚ چھُ زٔمیٖن پٮ۪ٹھ خلیفہٕ۔" گوٚو یہِ پیغمبر یُس یی، أمِس منٛز گژھن تِم کمالات آسٕنۍ، تِم معجزات آسٕنۍ، تیوٗتاہ علم آسُن، تاکہِ اَمہِ علمہٕ کہِ ذٔریعہٕ، یِمو کمالاتو ذٔریعہٕ تہٕ معجزاتو ذٔریعہٕ ہیٚکہِ یہِ أکِس اِنسانَس راہِ راستَس پٮ۪ٹھ أنِتھ، ہدایتَس کُن أنِتھ۔ سُہ اِنسان یُس یتھ کائناتس منٛز بھٹکیومُت اوس۔ حضرت عیسیٰ ہس پتہٕ 600 ؤری گُزرنہٕ پتہٕ آو سون پیغمبر مبعوث برسالت کرنہٕ۔ گوٚو أمِس پٮ۪ٹھ چھےٚ ذمہٕ دٲری، یہِ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، أمِس ووٚنُکھ ساحر، أمِس ووٚنُکھ جادوگر، نعوذ باللہ من ذالک، أمِس ووٚنُکھ مختلف القاب۔ مگر رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ترٛوو نہٕ پنُن مِشن پتھر کینٛہہ، مگر توتہِ اوس ونان، بار خدایا، یُس یہِ مےٚ اُمت چھِ، یُس یہِ میٲنۍ جماعت چھِ، خدایا، یِمن کر اصلُک ہدایت، یِمے چھے نہٕ معرفت برابر کِہیٖنۍ۔ گوٚو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ییٖتیٛاہ اذیت دِتھ تہِ، ییٖتیٛاہ آزار دِتھ تہِ، پننِس اتھ اُمتہٕ باپتھ دعا منٛگان۔ یِتھے پٲٹھۍ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلمس پتہٕ آو یہِ منصب عطا کرنہٕ، یہِ منصب آو حوالہٕ کرنہٕ تِمن یِم زن أمۍ سٕنٛدی وٲرِث بٔنِتھ۔ تِم وٲرِث ٲسۍ اہل بیت طاہرین صلوات اللہ علیہم اجمعین، یِہنٛدِس بارس منٛز رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماوان، "انی تارک فیکم الثقلین، کتاب اللہ و عترتی و اہل بیتی۔" بہٕ چھُس تۄہہِ منٛز زٕ گران چیٖز ترٛاوان۔ قرآن تہٕ اہل بیت طاہرین۔ یُتھ کال تُہۍ یِمن سۭتۍ وابستہٕ روٗزِو، یُتھ کال تُہۍ یِمن سۭتۍ پیروکار روٗزِو، تُہۍ نہ بہکِو نہٕ، تُہۍ گٔژھِو نہٕ گمراہ، بلکہِ تُہۍ لٔبِو ہدایت۔ یِم واتن مےٚ نِش برابر حوضِ کوثرس نِش، تمہِ روزِ محشرس منٛز۔ گوٚو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم، ییٚمہِ کائناتُک دِل۔ خداوندِ کریمن کٔرِتھ ژور آسمانی کِتاب، چھِ واریاہ کِتاب کرن نٲزِل، صحیفہٕ کرن نٲزِل، مگر ژور کِتاب چھِ مقدس۔ تورات چھُ، زبور چھُ، انجیل چھُ، قرآن چھُ، مگر یِمو ژورو منٛز کوٚرُن مقدس کِتاب قرآنِ مجید۔ یہِ تِمن افضل ترین کِتاب، یُس زن قرآن آو نٲزِل کرنہٕ در شان جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ ییٚمہِ کائناتُک لُبِ لُباب چھُ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللهم صل على محمد وآل محمد۔ ییٚلہِ لُبِ لُباب بنیو ییٚمہِ کائناتُک جناب محمد مصطفیٰ، گوٚو لُبِ لُباب گوٚو اصل۔ گوٚو اصل کائناتُک دِل چھُ تیٚلہِ پانے جناب محمد صلوات۔ اللهم صل على محمد وآل محمد۔ پرٛٮ۪تھ زی ہٮ۪س یُس جانور چھُ، چاہے لۄکُٹ چھُ، چاہے بوٚڑ چھُ، پرٛٮ۪تھ أکِس کوٚرُن دِل عطا۔ مگر أمِس اِنسانَس دیُتُن دِل صاف شیٖشہٕ پٲٹھۍ۔ مگر اَتھ دِلَس منٛز تھوٚونَس مۄختہٕ پھٔلۍ ہنا۔ وٕچھ، أسۍ کَتھ چھِ واتان، کَتھ چھِ سٲنۍ زِندگی، کَتھ چھِ أسۍ بہکان۔ مۄختہٕ پھٔلۍ ہنا تھوٚونَس۔ دوٚپنَس، "یہِ چھِ میون امانت، یَتھ کٔرۍ زِ رٲچھ۔" اگر یہِ اِنسان بالغ گژھنہٕ پتہٕ، یہِ جوان بالغ گژھنہٕ پتہٕ حدوٗدِ الٰہی ہٕنٛز پابندی کرِ، محمد و آلِ محمد سیرتس پٮ۪ٹھ پکہِ، یہِ مۄختہٕ پھوٚل چھُ دۄہ کھۄتہٕ دۄہ نوٗرٲنی سپدان۔ یہِ چھُنہٕ اَنہِ گَٹہِ یُس گژھان۔ وَلہٕ سا، اگر چھِ معموٗلی نیکی اکھ کٲم آسہِ، اگر بالغ گژھنہٕ پتہٕ أمۍ خداوندِ کریم سٕنٛز پیروی ترٛٲو، تہٕ خواہشاتِ نفسَن ہُنٛد پیروکار بنیو، اَتھ چھُ اکھ اکھ کرٛہُن داغ لگان۔ گوٚو، اگر نیک کٲم کرِ، نوٗرُک داغ چھُ پٮ۪وان۔ اگر غلط کٲم کرِ، فحشات کرِ، ڈرٛگس چیٚیہِ، بدکٲری کرِ، یہِ میون جوان، اتھ جوٲنی دوران، کیازِ ابتدا چھِ أمۍ سُنٛد گۄڈٕنیُک مرحلہٕ، 15 وُہر گژھنہٕ پتہٕ أمِس پٮ۪ٹھ چھِ احکامِ الٰہی لاگوٗ سپدان۔ اگر یہِ جوان، أمۍ جوانن رسہٕ رسہٕ نمازِ پانٛژھ وقت پرِ، خداوندِ کریم سٕنٛز اطاعت کرِ، نیک کٲم کرِ، یُس یہِ مۄختہٕ پھوٚل چھُ، یہِ چھُ رسہٕ رسہٕ، رسہٕ رسہٕ اکھ نوٗر پانس اندر جذب کران۔ یہِ نوٗر کیٛاہ چھُ بنان؟ یہِ نوٗر چھُ بمنزلے تارُک بنان أمۍ سٕنٛدِس دِلس منٛز۔ ییٚلہِ تارُک بنیو، یہِ چھُ یِتھ پٲٹھۍ نبس پٮ۪ٹھ انہِ گٔٹِس عالمس منٛز، رٲژ ہٕنٛدِس عالمس منٛز یہِ تارُک نبس پٮ۪ٹھ چھُ آسان تابان تہٕ زوتان، تِتھے پٲٹھۍ چھُ یہِ چٲنِس اَتھ أنٛدرِمِس منٛز، أنٛدرٕ کنہِ یہِ تابان آسان، مگر اَمِچ یۄس لایٹ چھِ، یہِ چھَنہٕ عام یہِ نوٗر۔ تیٚلہِ کیٛاہ چھُ یہِ؟ یہِ چھُ ہدایتُک نوٗر آسان۔ یہِ ہدایت چھےٚ چانٮ۪ن رگن رگن منٛز تِتھے پٲٹھۍ پھیران، یِتھ پٲٹھۍ اَمہِ ستارُک یہِ نوٗر چھُ سٲرسٕے کائناتس منٛز۔ صلوات۔ اللهم صل على محمد وآل محمد۔ اگر وۄنۍ أمۍ مزید ترقی کٔر، أمۍ مزید خداوند کریم سٕنٛز اطاعت کٔر، زیادٕ زیادٕ عمل صالح أمۍ وجہ، تیٚلہِ چھُ بنان یِہوٚے تارُک بمنزلے زوٗن۔ مگر تیٚلہِ ییٚلہِ یہِ جوان پننٮ۪ن خواہشاتن کنٹرولس منٛز اَنہِ، یہِ چھُ بنان بمنزلے زوٗن۔ یِتھ پٲٹھۍ زوٗن چھِ آسان چمکان، مگر اَتھ کُس تُلان فٲیدٕ؟ اَتھ زوٗنہِ ہٕنٛدِس اَتھ نوٗرس کُس تُلان فٲیدٕ؟ اَتھ تُلان دُنیاہُک یہِ اِنسان فٲیدٕ۔ ییٚلہِ رات کیُتھ اَنہِ گوٚٹ چھُ آسان، یہِ چھِ زوٗن أمِس پنٕنۍ لایٹ دِوان، یہِ چھِ اَمہِ اَنہِ گٔٹہِ منٛز برٛونٛہہ کُن برٛونٛہہ کُن۔ یہِ چھِ چٲنۍ تہٕ میٲنۍ مثال۔ اگر ژےٚ ترقی چھے ژھانڈٕنۍ، اگر ژےٚ وٕچھُن چھُے پنُن پان کُنہِ مقصدس تام واتناوُن، تیٚلہِ چھُ ضروٗری احکامِ الٰہی پٮ۪ٹھ عمل کرٕنۍ، سیرت آلِ محمدن پٮ۪ٹھ سیرت اپناوٕنۍ۔ یہِ چون یہِ مۄختہٕ پھوٚل، یہِ بنہِ یِہوٚے زوٗن۔ یِتھ پٲٹھۍ انہِ گٔٹِس منٛز زوٗن چھےٚ تابان، ژٕ چھَس فٲیدٕ۔ یِتھے پٲٹھۍ ژےٚ چھے أنٛدرٕ کنہِ یِم زوٗن لگان، اَتھ تُلہِ فٲیدٕ چون جسم، اَتھ تُلہِ فٲیدٕ چون روح۔ ییٚمہِ ساتہٕ چون جسم اَتھ فٲیدٕ تُلہِ، ییٚلہِ چون روح اَتھ فٲیدٕ تُلہِ، چٲنۍ باڈی بنہِ بمنزلے نوٗر، چٲنۍ بمنزلے یِہوٚے زوٗن۔ اگر وۄنۍ اَمہِ مزید ترقی کرِ میون جوان، مزید کرِ ترقی، مزید دَپہِ نہ بہٕ گوٚژھُس وۄنۍ سۄ سیرت اپناوٕنۍ، یۄس سیرت اہلِ بیت طاہرن اپنو پننہِ زندگی منٛز، بیٚیہِ کرٕ بہٕ تَتھ سۭتۍ سۭتۍ اطاعت تہِ۔ تیٚلہِ کوتاہ لگہِ بہار؟ پتہٕ بَنیوس تارُک۔ کٔمِس؟ أکِس جوانس۔ پتہٕ کیٛاہ بنیوس؟ پتہٕ کیٛاہ بنہِ یہِ؟ منٛزٕ یہِ بنہِ بمنزلے آفتاب۔ ییٚلہِ بمنزلے آفتاب بنیو، یہِ چھُ دِوان آفتاب تمام کائناتس منور کران۔ کتھ منٛز؟ دۄہس منٛز۔ بس چٲنۍ مثال چھےٚ میٲنۍ یِہوٚے۔ ییٚلہِ ژےٚ ییٖژاہ عمل کرکھ، ییٚلہِ ژٕ ترقی کرکھ، ییٚلہِ ژٕ پننٮ۪ن نفسی خواہشاتن لاکم دِکھ، ژٕ بنکھ ہو بہو سُہ جوان۔ ژٕ بنکھ ہوبہو مثلِ یِہوے آفتاب، یُس آفتاب تمام کائناتس چھُ منور کران۔ ژٕ جوان تہِ ہٮ۪کن اکھ قوم منور کٔرِتھ، ژٕ جوان ہٮ۪کن اکھ معاشرٕ بیدار کٔرِتھ، ژٕ جوان ہٮ۪کن تیُتھ انقلاب أنِتھ زِ یِتھ پٲٹھۍ آفتاب چھُ دۄہس منٛز انقلاب انان، تِتھے پٲٹھۍ ہیٚکہِ اکھ جوان تہِ تیٚلہِ یہِ معاشرٕ بدلٲیِتھ، ییٚلہِ یہِ کارنامہٕ انجام دی۔ یہِ چھُنہٕ بنان یِتھ پٲٹھۍ، معاشرٕ چھُنہٕ بدلان کینٛہہ۔ وۄنۍ کوٚر بیان، معاشرٕ کِتھ پٲٹھۍ ہٮ۪کان بدلٲیِتھ؟ انسان کِتھ پٲٹھۍ ہیٚکہِ بدلٲیِتھ؟ پتہٕ دپہِ کانٛہہ گرِ بِہِتھ، بہٕ ہسا بدلاو معاشرٕ، بہٕ ہسا بناوٕ جوان، کرٕ بہٕ بیدار۔ گرِ بِہِتھ چھُنہٕ بیدار گژھان۔ نہ۔ گرِ بِہِتھ کوٚر نہٕ حٲصِل۔ اس محفل میں آؤ، محفل میں بیٹھو، پتہٕ اتہِ وننہٕ یی، پتہٕ کر تتھ پٮ۪ٹھ عمل۔ اگر حق آسہِ، مان، یہِ چھُ حقہِ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، عمل کرُن۔ اگر دپکھ نہ، یہِ کتھ ؤژھ نہٕ حقہِ برونٛٹھ کینٛہہ، تیٚلہِ مت کر تس۔ مجبور تہِ چھِنہٕ کران۔ گوٚو چون بنیو یہِ دِل، یہِ بنیو تارُک تہِ، یہِ بنے زوٗن تہِ، یہِ بنیو آفتاب تہِ۔ مگر تیٚلہِ ییٚلہِ ژٕ عمل کرکھ، عمل صالح۔ راتھ چھُم اشارٕ کٔرمٕتۍ بیٛاکھ مجلِس منٛز، ایمان، اعتقاد، کردار تہٕ عمل۔ بدلو پنُن ایمان۔ اگر شیطٲنی ایمان چھُ دِلس منٛز، تۄہہِ شیطٲنی ایمان نٮ۪بر۔ کیازِ؟ اتھ دِلس منٛز گژھِ اکھ چیٖز یپُن۔ یا تہٕ بناوُن پنُن دِل نوٗرٲنی، نتہٕ بناوُن پنُن دِل انہِ گٹہِ ہُنٛد دِل، ظلمت۔ زٕ چیٖز یپن أکسٕے دِلس منٛز۔ اگر ژےٚ نوٗر چھی تھاوُن، تیٚلہِ تھاو نوٗرٕے اَتھ دِلس منٛز۔ اگر ظُلمت چھی تھاوُن، تیٚلہِ یی نہٕ اَتھ ظُلمتس منٛز نوٗر۔ اگر ژٕ خبر کۭتیاہ علما اَنکھ یور، اگر ژٕ بٔڑۍ بٔڑۍ خطیب اَنکھ یور، اگر ژٕ بٔڑۍ بٔڑۍ فلاسفہ اَنکھ یور، یہِ ہا چٲنۍ زندگی نہ بدلے نہٕ۔ کیٛازِ؟ ژےٚ چھی أکسٕے دِلس منٛز زٕ چیٖز۔ ہم چھی انہِ گوٚٹ تہِ، ہم چھی نوٗرن دِژ ژےٚ یہِ فٲیدٕ، ژٕ بنوونکھ منور۔ وۄنۍ اگر اتھ منٛز ژےٚ شیطان بسوتن، وۄنۍ اگر ژےٚ اتھ منٛز یہِ شیطانس جاے دِژٕتھ، یہِ گمرٲہی جاے دِژٕتھ، یہِ نہ لوٚب نہٕ کِہیٖنۍ۔ اوتانۍ اوس پۄختہٕ پوٚر، رس رس اکھ اکھ غلط کٲم چھُکھ کران، شہوت نفس چھُکھ کران، شہوت پرست بنیوکھ، خود غرض بنیوکھ۔ پننٮ۪ن شاید خواہشاتن کٔرٕکھ نہٕ لاگم دِژ نہٕ کِہیٖنۍ۔ یہِ پۄختہٕ پھوٚل چھُ یِتھ پٲٹھۍ انہِ گٹہِ ہٕنٛز راتھ چھِ آسان، ییٚتہِ نہٕ زوٗنہِ ہُنٛد نام و نِشانٕے چھِ آسان۔ سۄ انہِ گٹہِ راتھ کۄس چھِ آسان؟ سۄ چھِ آسان ٲخری تِم ترٛےٚ رٲژ، یِمن منٛز زوٗن چھےٚ کھسان۔ تُہۍ چھِو میانہِ کھۄتہٕ زیادٕ اَتھ سۭتۍ وابستہٕ۔ تتہِ چھا کھسان زوٗن؟ نہ۔ اوٚتام دیُت تۄہہِ گاش ییٚلہِ ایمان، اعتقاد، عمل تہٕ کردار پنُن ٹھیٖک اوسُے۔ وۄنۍ ییٚلہِ ژےٚ عمل تہِ مۄکلووُتھ، کردار تہِ مۄکلووُتھ، ایمان تہِ مۄکلووُتھ، اعتقاد تہِ مۄکلووُتھ، تتھ چٲنۍ مثال چھےٚ تمی رٲژ ہٕنٛدۍ پٲٹھۍ یُس انسان اتھ انہِ گٔٹِس منٛز پکان چھُ، تٔمِس چھُ انہِ گوٚٹٕے باسان، سُہ چھُنہٕ واتان اصلی مقصدس۔ میانیو جوانو، کتھ چھا فِکرِ تران؟ یِہوٚے چھِ چٲنۍ تہٕ میٲنۍ مثال۔ ییٚلہِ اتھ انہِ گوٚٹس منٛز، ییٚلہِ میٲنِس دِلس منٛز ضلال ٲس، ییٚلہِ میٲنِس دِلس منٛز گُمرٲہی ٲس، بہٕ کتہِ واتہٕ پننِس کمالس؟ مےٚ نَے وَتھٕے چھَنہٕ یِوان۔ گوٚو ضروٗری چھُ گۄڈٕ اَتھ دِلس نوٗر دیُن۔ اگر نوٗر دیُتس، تیٚلہِ واتکھ تتھ مقامس پٮ۪ٹھ، ییٚمہِ مقام باپتھ ژٕ خداوند کریم یَتھ کائناتس منٛز سوٗزُکھ۔ تیٚلہِ ہٮ۪ککھ ژٕ سُہ کمال حٲصِل کٔرِتھ، یُس کمال ژٕ دپان چھُکھ، بہٕ گوٚژھُس حٲصِل۔ گرِ بِہِتھ چھُنہٕ بنان۔ ییٚلے حرکت کرکھ تیٚلے بٔنی، تیٚلے گژھِ بنُن۔ ییٚلے صُبحٲے نیرکھ موٚزوٗرۍ کرنہٕ باپتھ، تیٚلے واتکھ شامس گرٕ اوس پٮ۪ٹھ۔ ییٚلے ژٕ کردار پنُن ٹھیٖک کرکھ، ییٚلے ژٕ خداوند کریم سٕنٛز اطاعت کرکھ، ییٚلے ژٕ پنُن ایمان مکمل بناوکھ، ییٚلے ژٕ پنُن اعتقاد درست کرکھ، پتہٕ کرکھ عملِ صالح۔ پتہٕ اگر قرآن پرکھ، یہِ قرآن بنہِ چانہِ باپتھ راہِ ہدایت، یہِ بنہِ چانہِ باپتھ راہِ ہدایت۔ نتہٕ گوٚژھ سٲری پرنہٕ یوت نہ، ولا گرس منٛز چھُکھ پران۔ بہٕ چھُس صُبحٲے صُبحٲے اکھ اکھ آیت پران، اتہِ چھُنہٕ فٲیدٕ نیران۔ نہ۔ ییٚمہِ ساتہٕ ژٕ تیٲری کرکھ، کردار پنُن ٹھیٖک کرکھ، ضمیٖر پنُن ٹھیٖک کرکھ، صفا پنُن ٹھیٖک کرکھ، کون سی بات ہے کہ جوان انقلاب نہیں لا سکتا ہے؟ مرد جوان گھر میں بیٹھ کر انقلاب نہیں لا سکتا ہے۔ مرد جوان فیس بک پر کوئی بھی لکھ کر انقلاب نہیں لا سکتا ہے۔ سُہ جوان ہیٚکہِ نہٕ انقلاب أنِتھ۔ فیس بُکس پٮ۪ٹھ روزِ دۄہس پھِران پھِران، أمِس کیٛاہ نیرِ؟ اَمہِ سۭتۍ یُس یہِ أنٛدرِم روح چھُ، یہِ چھُ بنان شیطٲنی روح۔ گوٚو ضروٗری ہم ایمان، ہم اعتقاد، ہم کردار، ہم عمل چھِ أمِس جوانس یہِ نوٗر تیٚلہِ بخشان، ییٚلہِ یہِ محمد آلِ محمد ہُنٛد پیروکار بنہِ، پتہٕ کرِ جدوجہد۔ ییٚلہِ جدوجہد کرِ، نہ مےٚ چھُ کانٛہہ مقام حٲصِل کرُن، مےٚ چھُ سماجس منٛز اکھ مقام حٲصِل کرُن، مےٚ چھُ تِتھ پٲٹھۍ یہِ سماج پکناوُن، یِتھ پٲٹھۍ سیرت آلِ محمد چھِ۔ مےٚ چھُ سماج ترقی کرناوُن۔ تیٚلہِ ہٮ۪ککھ ترقی کرنٲوِتھ، ییٚلہِ ژٕ یِم احکام انجام۔ اگر ژےٚ یِم احکام ترٛٲوِتھ، کتہِ ژےٚ بنے یہِ انہِ گوٚٹہٕ، تیٚلہِ روزکھ تٔتھۍ انہِ گٔٹِس منٛز، یِتھ پٲٹھۍ روٗد کیُتھ پکن وٲلِس تٔمِس، سُہ مقصدس چھُنہٕ واتان کینٛہہ، یُس انہِ گٹہِ منٛز چھُ دپان، بہٕ واتو پننِس مقصدس۔ بس خلاصہٕ اوس ییٚمہِ مجلسُک زِ انسان گژھِ بیدار گژھُن، جوان گژھِ بیدار گژھُن، ہیٚکہِ تیٚلہِ انقلاب أنِتھ، ییٚلہِ أمِس أنٛدرِم کدوٗرت صاف۔ کٔرِو محمد و آلِ محمد صلوات۔ اللهم صل على تہٕ نتیجہٕ نیران یِہوے، تمام عملن ہُنٛد دارمدار چھُ دِلس پٮ۪ٹھ، روحس پٮ۪ٹھ۔ گوٚو اِنسانَس تھوٚوُن دِل۔ اَمے دِلہٕ سۭتۍ چھُ یہِ اِنسان ہٮ۪کان اورٕ یورٕ حرکت۔ اگر دِلَس منٛز معموٗلی اَکھ، تَتہِ چھِ أچھ، اگر بنٛد گٔیہِ یہِ حرکت، یہِ کیٛاہ چھُ؟ اَپٲرۍ گوٚو ضروٗری اَتھ دِلَس گژھِ پَتہٕ، ژےٚ ما چھُ روح؟ ییٚلہِ اَتھ دِلَس حرکت چھےٚ گژھان، چون روح چھُ آسان بیدار، چون روح چھُ پَکان۔ ییٚلہِ یہِ دِل بِہِتھ گژھِ، چون روح، گوٚو چانہِ زِندگی ہُنٛد دارمدار چھُ دِلَس پٮ۪ٹھ۔ یِتھَے پٲٹھۍ اگر أسۍ وٕچھو، قرآنُک دِل چھُ سورہ یاسین۔ قرآنُک دِل چھُ سورہ یاسین۔ تِکیٛازِ قرآنُک سٲلِم یہِ کیٛاہ لُبہِ لُباب چھُ، سُہ کَتھ منٛز چھُ؟ سورہ یاسینس منٛز۔ گوٚو یہِ بنیو دِل۔ اِنسان سٕنٛدِ زِندگی ہُنٛد تمام لُبہِ لُباب کیٛاہ چھُ؟ دِل۔ تہٕ اَمہِ سورہ یاسینُک لُبہِ لُباب چھُ سلام قولا من رب۔ صلوات۔ اللهم صل على محمد وآل محمد۔ سورہ یاسینُک دِل کیٛاہ چھُ؟ سلام قولا من رب۔ مگر تمام یہِ لُبہِ لُباب سورہ یاسینس منٛز چھُ، یہِ لُبہِ لُباب قرآنس منٛز چھُ، یہِ لُبہِ لُباب 114 سورن اندر چھُ، تہِ سٲلِم لُبہِ لُباب چھُ بسم اللہ الرحمن۔ صلوات۔ اللهم صل على محمد وآل محمد۔ مگر یہِ سٲلِم قرآنُک لُبہِ لُباب چھُ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مگر بسم اللہ ہُک سٲلِم لُبہِ لُباب کیٛاہ چھُ؟ بے کِس نۄقطس منٛز۔ بس عزیز جوانو، تیٚلہِ وٕچھ کتہِ چھُ ژےٚ واتُن، تیٚلہِ وٕچھ ژےٚ کُس کردار چھُ اپناوُن۔ اگر ژےٚ جوانس انقلاب اَنُن چھُ گژھان، تیٚلہِ وٕچھ، اَتھ منٛز کیٛاہ وَنان۔ گوٚو سٲلِم قرآن ژاو جمع کٔرِتھ کَتھ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم کِس بیٚیِس منٛز۔ اگر ژےٚ ووٚنۍ وٕچھُن چھُے، اَتھ بیٚیِس کوتاہ طاقت، بیٚیِس چھُنہٕ طاقت کِہیٖنۍ، بلکہِ بے کِس ٹھیٖرِس چھُ طاقت۔ میٛانہِ جوانہ، کَتھ چھُ طاقت؟ بے کِس ٹھیٖر تُل تھوٚد، تَتہِ کیٛاہ روٗد؟ ہٮ۪کہٕ پٔرِتھ؟ نہ، ہٮ۪کَکھ نہٕ پٔرِتھ کِہیٖنۍ۔ مگر ژٕ وٕچھ، ژٕ کَپٲرۍ اوٚنُکھ مےٚ؟ ذہن کوٚت واتنومَے؟ مگر فرمٲیش کران مولای متقیان علی ابن ابی طالب علیہ السلام، فرمٲوِو صلوات۔ اللهم صل على محمد وآل محمد۔ انا نقطة تحت الباء۔ اگر ژٕ وٕچھکھ تمام قرآن سمیٹ کٔرِتھ، اگر ژٕ وٕچھکھ تمام یُس یہِ نۄقطہٕ بۄنہٕ کَنہِ چھُ، سٲلِم مراد چھُ علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام۔ اللهم صل على محمد وآل محمد۔ وۄنۍ چھُ انقلاب اَنُن، کر علی مرتضیٰ سٕنٛدۍ پٲٹھۍ زندگی تیار۔ کر پنُن پان سیرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب پٮ۪ٹھ قربان۔ پر سٹڈی امیر المومنین سٕنٛز۔ تٔمۍ کِتھ پٲٹھۍ اوٚن انقلاب؟ تٔمۍ کِتھ پٲٹھۍ گُزٲر زندگی؟ أسۍ چھِ وَنان، 25 ؤرین گُزٲرٕن زندگی تِتھ پٲٹھۍ، وَنان اوس پانَے، ۂٹِس منٛز چھَم أڈِج، أچھ منٛز چھُم کوٚنٛڈ، یِتھ پٲٹھۍ گُزٲرٕم زندگی۔ تٲریٖخ لیکھان یہِ، مگر یِم 4.5 ؤری یِم امیر المومنینن خلافت کٔر پتہٕ، سۄ چھے سٹڈی کٔرمٕژ، سۄ چھے پٔرمٕژ ژےٚ اکھ انقلاب، چھِ یا پانہٕ سۄرمٕژ ژےٚ یِم 4.5 ؤری کِتھ پٲٹھۍ گُزرے امیر المومنین، کِتھ پٲٹھۍ کٔرٕن خلافت؟ یہِ پار أمۍ کِتھ پٲٹھۍ اوٚن انقلاب؟ أمۍ نا اوٚن نہٕ گرِ بِہِتھ انقلاب۔ أمۍ نا، یِمن ساڑن ژورن ؤرین منٛز آیا، ژےٚ چھُے حظ زانٛہہ وُچھمُت، ڈکیتی ٲس گژھان، ژوٗر ٲس گژھان، ڈاکہٕ اوس آسان، ڈرگس ٲسۍ آسان؟ مگر ژٕ وُچھ کائناتس منٛز ییٚمہِ ساتہٕ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام یہِ خلافت رٹان، وۄنۍ لُکھ آسن زارس پارس، وۄنۍ گٔے أسۍ گُمراہ۔ حضرت عثمانس پتہٕ، تٲریخ تۄہہِ پتہ۔ دوٚپ، مےٚ نا چھنہٕ خلافت ضرورت، مگر مجبور کوٚرُکھ۔ وۄنۍ دوٚپنکھ، ییٚلہِ مےٚ امامت رٹٕنۍ چھےٚ، بہٕ چھُس امام ٲسِتھ، وۄنۍ ییٚلہِ مےٚ خلافت رٹٕنۍ چھےٚ، تیٚلہِ چھِ مےٚ سیرت رسول، سیرت قرآن اپنٲوِتھ یتھ یہِ خلافت۔ یِمن ساڑن ژورن ؤرین منٛز ژےٚ وُچھتہٕ امیر المومنین علی ابن طالب سٕنٛدِس خلافتس منٛز شراب کُنجن؟ ژےٚ وُچھتہٕ یِمن ساڑن ژورن ؤرین منٛز امیر المومنین علی ابن طالب سٕنٛدِس حیاتس منٛز گٔے یِمن ساڑن ژورن ؤرین کُنہِ جایہِ ژوٗر؟ تٲریخ دِن ثٲبت کٔرِتھ۔ تٲریخ چھنہٕ لگان۔ بلکہ امیر المومنین علی ابن ابی طالب صٲبن کٔر سۄ خلافت زِ پرٛٮ۪تھ أکِس انسانس پنُن پنُن حق، پنُن پنُن حق اوس پرٛٮ۪تھ أکِس میلان۔ تِژھ کٔر خلافت امیر المومنین علی ابن ابی طالب صٲبن۔ بلند کر صلوات۔ اللهم صل على محمد وآل محمد۔ اے میانہِ جوان، میانیو بزرگو، اگر تۄہہِ تہِ چھِو سیرت اپناوٕنۍ، تُہۍ چھِو ونان، أسۍ تہِ کرو کمال حٲصِل، تیٚلہِ کر سٹڈی امیر المومنین علی ابن ابی طالب سٕنٛز یِمن ساڑن ژورن ؤرین یوتن۔ باقٕے مہ وٕچھ ژٕ کیٛاہ کوٚر۔ ژٕ مہ وٕچھ، أمۍ کۭژاہ زندگی کٔر دُنیاہَس منٛز۔ 50 ؤری گُزٲرِتھ، تِمن مہ کر سٹڈی، کر سا پننہِ جایہِ میانہِ جوان۔ گۄڈٕ کر علی مرتضیٰ صٲب سٕنٛدۍ یِمن ساڑن ژورن ؤرین سٹڈی۔ پتہٕ وٕچھ مےٚ کِتھ پٲٹھۍ ہٮ۪کہٕ انقلاب، پتہٕ وٕچھ بہٕ کِتھ پٲٹھۍ ہٮ۪کہٕ معاشرٕ، پتہٕ وٕچھ بہٕ کِتھ پٲٹھۍ ہٮ۪کن اکھ جوان دیٖنس کُن رٲغب۔ یہِ چھُ سُہ مولایہِ کُل، دانایہِ سُبل، یُس زن اشارٕ سۭتۍ اوس کران۔ کُلِس زِنۍ مٲلِک کُل، کائناتس منٛز، امیر المومنین۔ تیٚلہِ کر یہِ کمال حٲصِل؟ یہِ گژھِ تیٚلہِ یہِ کمال حٲصِل، ییٚلہِ ژٕ سٹڈی کرکھ، اتھ دِلس منٛز امیر المومنین علی ابن ابی طالب سٕنٛز سیرت جاے دِکھ۔ نتہٕ گژھِ سٲنۍ پٲٹھۍ بلند آواز، کھوکھلی آواز۔ بلند آواز کرے واریاہو، مگر یِم بلند آواز چھِ چلان کینٛہہ۔ گوٚو کائناتُک سٲلِم لُبِ لُباب، قرآنُک سٲلِم لُباب چھُ امیر المومنین علی ابن ابی۔ بلند کر صلوات۔ اللهم صل على محمد۔ رسول خدا کائناتُک دِل، قرآنُک لُبِ لُباب امیر المومنین علی ابن۔ تہٕ امہِ جوان سٕنٛدِ سیرتُک لُبِ لُباب اگر سُہ پرِ کیٛاہ، ساڑ ژور ؤری امیر المومنین سٕنٛز گۄڈٕ، امہِ پتہٕ باقٕے علم۔ جناب، بہٕ چھُس امیر المومنین سُنٛد پیروکار۔ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائش کران، حسین منی وانا من، بس سمپل موضوع، کیٛازِ گرِ پٮ۪ٹھ چھم نظر۔ حسین منی وانا من، حسین چھُ مےٚ سۭتۍ وابستہٕ، بہٕ چھُس حسینی بنان۔ گوٚو، رسول چھُ پیغمبر، حسین چھُ پیغمبر ہُنٛد حصہٕ۔ پیغمبر چھُ رسول، حسین چھُ امہِ رسالتُک اکھ۔ پیغمبر چھُ قرآنُک مٲلِک۔ قرآن آو نٲزِل کرنہٕ درشان جناب محمد مصطفیٰ۔ تہٕ حسین کیٛاہ بنہِ؟ یہِ چھِ سونچنٕچ کتھ۔ تیٚلہِ بنہِ امام حسین مظلوم کربلا امہِ قرآنُک اکھ حصہٕ۔ اگر تمام کائناتُک لُبِ لُباب چھُ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، تیٚلہِ چھُ حسین تہِ ییٚمہِ کائناتُک لُبِ لُباب۔ یعنی امہِ حدیث مطابق۔ توے فرمو جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، بلند کر صلوات۔ اللهم صل على محمد وآل محمد۔ توے فرمو، دۄہے کہِ زانوے مبارکن پٮ۪ٹھ امام حسین مظلوم کربلا علیہ الصلوۃ والسلام، کٔمۍ سٕنٛز زانوے مبارکن پٮ۪ٹھ؟ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم سٕنٛز زانوے مبارکن پٮ۪ٹھ۔ پتہٕ ونان حدیث کران بیان، خدایا، بس نے حسین دوست تھاوان، مےٚ چھے حسینس سۭتۍ وابستگی، مےٚ چھِ حسین ٹوٹھ۔ خدایا، ژٕ تھاوُن سُہ ٹوٹھ یُس حسینس ٹوٹھ۔ بلند صلوات۔ اللهم صل على محمد وآل محمد۔ ژٕ تھاوُن سُہ ٹوٹھ یُس حسینس ٹوٹھ۔ گوٚو لُبہِ لُباب۔ ٲخرس منٛز دیُت یُتُے یوت، یُس حسینس سۭتۍ وابستہٕ، سُہ رسولس سۭتۍ وابستہٕ، یُس رسولس سۭتۍ وابستہٕ، تٔمِس کس سۭتۍ چھِ وابستگی؟ امیر المومنین علیہ السلام، یُس امیر المومنین سۭتۍ وابستہٕ چھُ فاطمہ زہرا سۭتۍ تہِ۔ بس امی جوانس، یُس زن یہِ کیٛاہ بنیو وۄنۍ؟ گوٚو لُبہِ لُباب، أمۍ دیُت وارث قرار۔ رسول خدایَن دیُت امام حسین وارث قرار، وارث انبیاء، وارث قرار، وارث قرآن، وارث قرار، وارث کائنات۔ کتھ کتھ منٛز چھُ حسین شریک؟ قرآنس منٛز شریک، آیہ مباہلس منٛز شریک، آیہ تطہیرس منٛز شریک، سورہ رحمانس منٛز شریک، سورہ دہرس منٛز شریک۔ گاہے رسول أمِس حسینس تُلان مسجد نبویس منٛز ہاوان چھُکھ، "ھذا حسین فاعرفوہ"، او یا چھُ حسین، یہِ پرزنٲوِن وار، یُس أمِس دوست تھاوِ، تٔمۍ تھوٚوُس بہٕ دوست، تٔمۍ تھوٚوُس بہٕ دوست۔ گاہے أمِس حسین علیہ السلامس ییٚمہِ ساتہٕ خطبہٕ اوس پران رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم، لۄکُٹ اوس امام حسین، امام حسین ژاو بۄن۔ امام حسینس لوٚگ ٹھوٗکرٕ، پتھر پیوٚو امام حسین۔ رسول خدایس گوٚو نہٕ برداشت، خطبہٕ ژوٚٹُن، خطبہٕ ژوٚٹُن، حسین تُلُن تھوٚد، پتہٕ روٚٹُن نالہٕ مَتہِ، دوٚپُن، "ھذا حسین، یہِ چھُ میون پارۂ تن، یہِ چھُ میون پارۂ جگر، یہِ چھُ حسین میانہِ رسالتُک اکھ حصہٕ، ییٚمِس ؤلِو قدر۔" بعض اوقات تُہۍ چھِو بوزان علماء نِش، امام حسین صاحب دوشِ مبارک پٮ۪ٹھ سوار گژھان۔ 70 لٹہِ سبحان ربی الاعلی و بحمدہ پران، رحمت العالمین جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کتھ منٛز؟ سجدٕ کِس حالتس منٛز۔ ییٚمہِ ساتہٕ سجدٕ گژھان، حسین وسان پانے بۄن۔ تہٕ کالہٕ آسان کٔژِ لٹہِ پوٚرمُت رحمت العالمینن سبحان ربی الاعلی و بحمدہ؟ 70 لٹہِ۔ راز چھِ أتھۍ منٛز جمع۔ دۄن جاین چھِ راز جمع۔ بیان کرنہٕ کینٛہہ۔ 70 لٹہِ کیازِ پوٚر رسول رحمتن سبحان ربی الاعلی و بحمدہ؟ حسین ووٚتھ پانے، بہٕ چھُس راز۔ آسہِ اگر قسمتس کُنہِ ساتہٕ کرِ بیان۔ جبرائیل آو۔ یا رسول اللہ، سرِ نازنین تھاو سجدس سۭتۍ پٮ۪ٹھ۔ کیازِ حسین گٔے دوشن پٮ۪ٹھ۔ یُتھ کال نہٕ پانے حسین پننہِ مرضی چانیو دوشو وسہِ بۄن، تیُتھ کال تُلزِ نہٕ سرِ نازنین تھوٚد۔ گوٚو تٲریٖخ لیکھان، سبحان ربی الاعلی و بحمدہ پوٚر کٔژِ لٹہِ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم؟ 70 لٹہِ۔ گوٚو حسین گوٚو رٲضی۔ 70 لٹہِ پرنس رسول خدایس ادٕ ووٚتھ امام حسین مظلوم کربلا، شانہ مبارکو، مہر مبارکہ پٮ۪ٹھٕ بۄن کٔمۍ سٕنٛدِ؟ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم۔ صلوات۔ اللهم صل على محمد۔ مگر امہِ پتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ رسول رحمت ییٚمہِ دُنیا منٛز درٛاو، کیازِ ٹوٹھ اوسُس حسین۔ حسینس ٲس رسولس سۭتۍ وابستگی۔ رسولس سۭتۍ ٲسٕس وابستگی۔ رسول رحمت ییٚلہِ ییٚمہِ دُنیا منٛز درٛاو، حسین گوٚو بے قرار۔ أمِس چھُنہٕ قرار لگان کِہیٖنۍ۔ واریاہ مُتاثر۔ یہِ چھُ گژھان بٔڈِ بب سٕنٛز قبرِ پٮ۪ٹھ۔ زار زار آسان وَدان۔ وۄنۍ پَکان تہٕ غمگیٖن۔ گَرَس منٛز آسان تہٕ غمگیٖن۔ کیٛازِ مےٚ روو بٔڈِ بب۔ مےٚ درٛاو بٔڈِ بب گَرٕ منٛز۔ دۄہے گوٚو پننِس بٔڈِ بب سٕنٛزِ قبرِ پٮ۪ٹھ چھِ زار زار ودان، اَتہِ گٔیَس زۄلہٕ۔ ییٚلہِ زۄلہٕ گٔیَس، خوابس منٛز آس پنُن بٔڈِ بب۔ یا حسین، ژٕ کیازِ آسان زیادٕ غمگیٖن؟ ژٕ کیازِ آسان زیادٕ غمگیٖن؟ ژٕ کیازِ آسان اوٚش ہاران؟ دوٚپُس، بٔڈِ بابا، یَنہٕ پٮ۪ٹھ ژےٚ مےٚ ییٚمہِ دُنیا منٛز تشریف نیوٗتھ، مےٚ چھِنہٕ وۄنۍ قرار لگان دُنیاہَس منٛز۔ رسول خدا پننِس أمِس نواسَس، پننِس دِلبندَس وَنان، یا حسین، بہٕ منٛگہٕ دُعا، خداوند کریمس کُن التجا کرٕ بہٕ، خداوند کریم کٔرِنۍ ژےٚ ہو بہ ہو مثلِ مےٚ ہیوٗ اکھ فرزند عطا، یُس سیرتس منٛز، صورتس منٛز، گفتارس منٛز، پکنس منٛز، بیہنس منٛز ہو بہ ہو مثلِ رسول خدا ٲسِو۔ صلوات۔ اللهم صل على محمد وآل محمد۔ وعدٕ کٔمۍ کوٚر؟ رسول خدایَن۔ کَس سۭتۍ کوٚرُن؟ امام حسینس۔ جناب زینب سلام اللہ، حسین اوس یِوان، جناب زینب ٲس آسان دروازس پٮ۪ٹھ پیاران، مگر أمۍ دوٚپ حسینس ژیر۔ اورٕ آو، خۄش چھُ حسین، مےٚ دیُت بٔڈِ بابن وعدٕ۔ اورٕ آو، جناب زینب چھےٚ دروازس پٮ۪ٹھ پیاران۔ ییٚلہِ أمِس نظر پیٚیہِ، بوے آو اورٕ، دوٚپُس، بویا، خٲرٕے اوسا؟ بایا، خٲرٕے اوسا؟ دوٚپُس، بیٚنہِ، خٲرٕے اوس۔ دوٚپُس، ژیر کیازِ گٔے؟ دوٚپُس، بہٕ اوسُس بٔڈِ باب سٕنٛزِ قبرِ پٮ۪ٹھ گوٚمُت، تَتہِ ٲسٕم زۄلہٕ گٔمٕژ۔ دوٚپُس، مےٚ وَن، خٲرٕے اوسا؟ دوٚپُس، آز کوٚر مےٚ مُلاقات پننِس بٔڈِ بابس سۭتۍ۔ تٔمۍ ووٚنُم، خداوندِ کریمس سۭتۍ کرٕ بہٕ دُعا، سُہ سوزِ مےٚ اکھ فرزند ہو بہ ہو مثلِ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ۔ صلوات۔ اللهم صل على محمد وآل۔ وۄنۍ وٕچھو، یہِ شرف کس میلہِ؟ وۄنۍ وٕچھو، امام حسین علیہ السلام سٕنٛدیو ہمسرو منٛزٕ یہِ شرف کس میلہِ؟ حسین، اے جناب زینب، جناب زینب سلام اللہ علیہا، دپان چھِ، کٔمۍ سٕنٛدِ بطنہٕ منٛز آسہِ؟ دوٚپُس، یہِ آسہِ اُمہِ لیلا سٕنٛدِ بطنہٕ منٛز۔ دۄہ گٔے گژھان، راتھ گٔے یِوان۔ ییٚلہِ وۄنۍ علی مرتضیٰ سُنٛد یہِ نوٗرِ نظر، امام حسینُن یہِ نوٗرِ نظر، ییٚمہِ ساتہٕ وقت ووت، ہو بہ ہو مثلِ شبیہِ پیغمبر، رفتارس منٛز، گفتارس منٛز، وۄتھنس منٛز، بیہنس منٛز آو یہِ علی اکبر بدُنیا، از بطنِ جناب اُمہِ لیلا سلام اللہ علیہا۔ صلوات۔ اللهم صل على محمد وآل محمد۔ سٲری پٔتِم لُکھ آے، ہے، حسینس زاو فرزند، حسینس چھُ فرزند زامُت، چھُ اَسہِ ہو بہ ہو یُس ہم شکلِ پیغمبر جناب محمد۔ سٲری چھِ یِوان مُبارکس، سٲری چھِ ہیٚتہِ نِوان واپس، یورٕ دِوان ڈالہِ امام حسین۔ تانۍ بوٗز جناب زینب سلام اللہ علیہا۔ ییٚلہِ جناب زینبن بوٗز، أمۍ دوٚپ، بہٕ تہِ گژھٕ پننِس بٲیِس مُبارکس۔ یہِ تہِ آیہِ پننِس بٲیِس مُبارکس۔ یُتھُے امام حسینن بوٗز، مےٚ آیہِ بیٚنہِ تیٚلہِ مُبارکس، یہِ روٗد استقبالس، یہِ روٗد تعظیم کرنہٕ باپتھ کھڑا۔ تانۍ اوٚن تشریف جناب زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا۔ دوٚپُس، بایا، مُبارک ٲسۍ تَے، مےٚ بوٗز، ژےٚ چھُے وۄنۍ خداوندِ کریمن سُہ فرزند عطا کوٚرمُت، یُس ہو بہ ہو مثلِ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چھُ۔ مےٚ وَن، سُہ کتہِ چھُ؟ میانہِ طرفہٕ ٲسۍ تَے مُبارک۔ دوٚپنَس، یہِ چھُ اُمہِ لیلا سٕنٛدِس کمرس منٛز۔ یہِ درٛاے واپس، مگر پتہٕ پتہٕ چھُ پکان امام حسین مظلوم کربلا پننہِ بیٚنہِ۔ یُتھُے اُمہِ لیلاہس نظر پیٚیہِ، جناب زینب چھےٚ پکان، جناب زینب گٔے تھوٚد ؤتھِتھ یہِ بچہِ ہٮ۪تھ، علی اکبر ہٮ۪تھ۔ استقبالس کس؟ جناب زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا۔ حسین تہِ کھڑا، زینب تہِ کھڑا، اُمہِ لیلا تہِ کھڑا۔ اُمہِ لیلا کوٚر سوال امام حسینس، اے میانہِ شوہرِ نامدار، آگہِ میانہِ، یُس یُس یور مُبارکس آو، تس دیُتُتھ ژےٚ پننہِ دستہِ مُبارکس بخشش، تہٕ أمِس پننہِ بیٚنہِ تہِ دِژ کیٛاہ بخشش۔ زینبن کوٚر سوال۔ دوٚپُس، یا لیلا، مےٚ چھَنہٕ بخشِش ضوٚرَتھ کِہیٖنۍ۔ مےٚ چھَنہٕ بخشِش ضوٚرَتھ کِہیٖنۍ۔ اگر مےٚ دیٖوُن سُہ ٹوٹھ چیٖز، یُس تۄہہِ زیادٕ ٹوٹھ آسیو، مےٚ گژھِ سُے۔ بس۔ سمجھ وٲلِو سمجھ۔ مےٚ دِ سُہ ٹوٹھ چیٖز، یُس تۄہہِ ٹوٹھ آسہِ، مےٚ گژھِ سُے۔ اَمہِ ساتہٕ کیٛاہ کائناتَس منٛز ٹوٹھ جناب حسینَس؟ یِہوٚے فرزند۔ اُمہِ لیلاہَس کُس ٹوٹھ؟ یِہوٚے فرزند۔ حسین وٕچھان لیلاہَس کُن، لیلا وٕچھان پننِس آگس کُن۔ جناب زینبن کوٚر اتھ کتھ۔ یا حسین، 18 ؤرین رچھنے بہٕ یہِ۔ 18 ؤری پتہٕ دِمے بہٕ أمِس بیٚیہِ زٕ سۭتۍ۔ 18 ؤرین رچھنے بہٕ یہِ، مگر 18 وُہُر دِمے بہٕ بیٚیہِ أمِس زٕ سۭتۍ۔ اَمہِ لیلاہن تُل یہِ علی اکبر، یہِ ترٛووُن کۄچھِ منٛز حسینس، حسینن تُل علی اکبر، یہِ ترٛووُن کۄچھِ منٛز جناب زینب کبریٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ جناب زینب درٛاے علی اکبر۔ ییٚلہِ یہِ پرورش چھُ لبان، امام حسین چھِ أمِس وِزِ وِزِ ونان، اکبر، ژےٚ ما کُنہِ چیٖزٕچ ضروٗرت؟ دوٚپُس، بابا، کِہیٖنۍ۔ دوٚپُس، توتہِ وَن، کُنہِ چیٖزٕچ ما چھے ضروٗرت؟ دوٚپُس، کِہیٖنۍ نہٕ بابا، تیٚلہِ منٛگَے بہٕ ییٚلہِ مےٚ ضروٗرت پیٚیہِ۔ بابا، مےٚ چھُ، جوان چھُ اَمہِ ساتہٕ علی اکبر۔ بابا، مےٚ چھےٚ جنابِ پۄپھ تہِ جنابِ زینب کبریٰ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ چیٖز میسر کران۔ آیا علی اکبرن کر ژھونٛڈ پننِس بابس نِش؟ علی اکبرن ژھونٛڈ پننِس بابس نِش روزِ عاشورا، ییٚلہِ علی اکبر جنگہٕ نِش واپس آو، جنگ کران کران آو واپس، ییٚلہِ رۄخصت دِتُس امام حسین علیہ السلامن، پننِس بابس نِش آو واپس۔ دوٚپُس، بابا، تریشہِ دٲدۍ دوٚدُم جگر، زبان چھم پھٔٹِتھ درٛامٕژ۔ یُس زن یہِ سامان چھُ مےٚ، یہِ شمشیر چھم، یہِ چھم باسان سٮ۪ٹھا گوٚب۔ مگر امام حسین مظلوم کربلا دپان، اے کاش، مےٚ منٛجے پنٕنۍ علی اکبرن وٕنکٮ۪نس تریش۔ آہ پانہٕ وٕنکٮ۪نس کتہِ انہٕ بہٕ علی اکبرس تریش؟ اکہِ لٹہِ ژھٲنٛڈ مےٚ دُنیاہس منٛز اکہِ لٹہِ تریش۔ وۄنۍ کتہِ انہٕ بہٕ تریش علی اکبرس؟ اَمہِ پتہٕ علی اکبرس وَنان، یا اکبر، تَلسٲ دَہن ترٛاو مےٚ یَلہٕ۔ امام علی اکبرن ترٛوو دَہنہِ مُبارکٕے یَلہٕ۔ امام حسینن کوٚر زبانہِ مُبارک، زبانہِ مُبارک دیُت علی اکبرس دَہنہِ مُبارکس منٛز۔ علی اکبر درٛاو پننِس بابس، بابا، یہِ زبان کڑ نٮ۪بر۔ بابا، یہِ زبان کڑ نٮ۪بر۔ ییٚمہِ ساتہٕ ونان چھُس، کیازِ کڑٕ زبان نٮ۪بر؟ دوٚپُس، بابا، چٲنۍ زبان چھےٚ میانہِ زبانہِ نِش زیادٕ خۄشٕک گٔمٕژ۔ چٲنۍ زبان چھےٚ زیادٕ خۄشٕک گٔمٕژ۔ ہاے واویلا، تَمہِ ساتہٕ کیٛاہ حال آسہِ پوٚترٕ مٲلِس، ییٚلہِ وۄنۍ دُبارٕ آسہِ درٛامُت علی اکبر میدانس کُن؟ یہِ علی اکبر میدانس کُن درٛاو، امام حسینس تھوٚو چشمن گاش، امام حسینس سورُے دار وۄنۍ۔ امام حسین علی اکبرس وُچھان، پتہٕ پتہٕ چھُس پکان۔ ییٚلہِ پتہٕ پتہٕ پکان چھُس، علی اکبرس گٔے پتہٕ پتہٕ پکنٕچ آواز۔ ییٚلہِ پتھ کُن نظر وُچھُن، اتہِ وُچھُن پنُن باب پتہٕ پتہٕ پکان۔ دوٚپُس، بابا، پتہٕ پتہٕ کیازِ چھَم پکان؟ دوٚپنس، گوٚبرا، اے گوٚبرا، اے ژےٚ تہِ 18 وُہُر نوجوان آسی، ژٕ تہِ وُچھان یہِ پوٚترٕ دود کیٛاہ چھُ کران۔ علی اکبر درٛاو، مگر امام حسینس تھوٚو چشمن گاش، امام حسینس تھوٚو چشمن گاش، امام حسینس گٔے نار سفید۔ دپان ییٚمہِ ساتہٕ امام حسین شہید کرنہٕ پتہٕ ییٚلہِ امام حسینُن سر آو یزیدس برونٛہہ کنہِ تھاونہٕ، سر آو یزیدس برونٛہہ کنہِ تھاونہٕ، أمۍ وُچھ امام حسینُن مظلوم کربلا سُنٛد ریشہِ مبارک سفید گوٚمُت۔ أمۍ دِژ حسینس پام، زینب چھےٚ برونٛہہ کنہِ، حسینس دِژٕن پام، یا حسین، مےٚ بوٗز ژےٚ ٲسٕے میدانِ کربلاہس منٛز، ییٚلہِ مدینہٕ منٛز ژےٚ اوسُے سیاہ ریش۔ مےٚ وَن تہٕ، أکسٕے دۄہَس منٛز کِتھ پٲٹھۍ گٔے ژےٚ سفید ریش؟ جناب زینب چھَس وَنان، ہتا ملعونا، ژےٚ چھی نا پتہ، أمِس کٔمۍ کوٚر یہِ سفید ریش؟ یہِ سفید ریش کیٛازِ گوٚو أمِس؟ ہے، یا پھُٹرو علی اکبرٕنۍ تریشہِ دٲدۍ۔ وۄنۍ یِہوے علی اکبر، ییٚلہِ جنگ کران کران درٛاو، جنگ میدانس منٛز ووت، واریاہ کٔرِن واصلِ جہنم، تانۍ آیہِ شمشیرٕ، تانۍ آیہِ تیٖر، یِم آیہِ علی اکبر سٕنٛدِ بدنِ نازنیٖنس، یِم آیہِ علی اکبر سٕنٛدِ سرِ نازنیٖنس، صدا دِتُن، یا ابتا علیک منی السلام، اے بابا میون ٲخری سلام ٲسِنَے۔ ییٚمہِ ساتہٕ یہِ سلام بوٗز، مظلوم کربلا صلی وسلم، ہاے واویلا پوٚترٕ مالیو۔ ییٚلہِ یہِ آواز امام حسینس گوشن گٔیہِ، اوتانۍ اوس کھڑا، وۄنۍ پیوٚو بُتھِ پتھر۔ وۄنۍ پیوٚو بُتھِ پتھر۔ ییٚلہِ بُتھِ پتھر پیوٚو، اَتھہِ چھُس نہٕ یِوان کِہیٖنۍ۔ جناب زینب دپان، میون بوے اوس گاہے دٔچھِنۍ گژھان، گاہے کھووُر گژھان میدانِ کربلاہس منٛز۔ صدا اوس دِوان، اکبرو، اکبرو۔ مگر ییٚمہِ ساتہٕ علی اکبر سٕنٛدِس شاندس پٮ۪ٹھ ووت، وُچھُن علی اکبر کھۄر تچھان، وُچھُن علی اکبر زنٛگہٕ تچھان، کھۄر وُچھُن تچھان، مگر وُچھُن ژھٹہٕ ژھٹہٕ کران۔ مظلوم کربلا، امام حسین روٚٹ علی اکبرُن یہِ سرِ نازنیٖن کۄچھِ منٛز۔ ییٚلہِ کۄچھِ منٛز روٚٹُن، أمِس وُچھُن یتھ دِلہِ مُبارکس، سیٖنے مُبارکس منٛز تیٖراہ گوٚمُت، نیزاہ گوٚمُت پیوستہٕ، ہاے واویلا۔ ییٚلہِ پیوستہٕ وُچھُن، دپان تٲریخ، بہٕ کیٛاہ کرٕ مقتل بیان؟ أمۍ دوٚپنس، بابا، ییٚمہِ نیزٕ پھلن ژوٚٹُم جگر۔ بابا، ییٚمہِ نیزٕ پھلن ژوٚٹُم جگر۔ بابا، کڑکھ ییٚمہِ نیزٕ نٮ۪بر مےٚ ییٚمہِ جگرٕ منٛز۔ آے گوٚبرٕ رنٛگو، نہ عباس کُنہِ، نہ اکبر کُنہِ، وۄنۍ اکبر أتی، کانٛہہ کانٛہہ تہِ بنہِ۔ امام حسینن کیٛاہ کوٚر؟ مقتل لیکھان، امام حسینن دِتۍ پنٕنۍ زانوے مُبارک کربلا کِس میدانس۔ زمینہِ دِتِکھ کوٚٹھ، امہِ پتہٕ کیٛاہ کوٚر؟ بسم اللہ و باللہ۔ دپان، اتھ نیزٕ پھلس کٔرٕن تھپھ، اتھ پھُٹمٕتِس نیزس کٔرٕن تھپھ۔ اتھ کیٛاہ کوٚر أمۍ نیزن؟ دپان، أسۍ ہٮ۪کو یہِ تہِ مُبارک